हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं सकसितं थ्व सुथय् इलय् ज्वजलपा व जय मसीह दु। छिकपिन्थाय् न्ह्यःने थौं परमेश्वरयागु वचन, भजन संग्रह 23 अध्यायया 4 पद ब्वनेत्यनागु दु। थन थथे च्वयातःगु दु, न्ह्याथें हे खिउँसे च्वंगु लँ वनेमाःसां जि छतिं हे ग्याये मखु प्रभु, छाय्धाःसा छि जि लिसे दी। छिगु कथि व तुतामं जितः ब्वलंकादिल। हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, थन दाऊदया भजनय् परमप्रभु परमेश्वरयागु शक्ति, परमेश्वर वय्कः नाप दीगु खँ न्ह्यथनातःगु दु। दाऊदया जीवनय् न्ह्याथें ज्याःगु खिउँगु चिजत, खिउँगु, मभिंगु, ग्यानापुगु ई वयाच्वंगु जूसां नं जि छतिं ग्याये मखु धकाः दाऊदं धयादिल। थ्व इलय् झीगु जीवनय् नं तसकं थाकुगु ई वयाच्वन। थःत स्वयेबलय् न्हिनय् नं खिउँसे च्वं झीत मतिइ वयाच्वनी, छाय्धाःसा तसकं ग्यानापुगु ल्वय् झीथाय् वयाच्वंगु दु, कारणं यानाः झीत तसकं थाकुयाच्वंगु दु। अय्जूगु निंतिं थ्व थीथी देशं, थीथी थासं थ्व यूटुब च्यानल स्वयादीपिं भाजु मय्जुपिन्त इनाप यानाच्वना कि झीपिं ग्याये मज्यू। छाय्धाःसा गबलय् झीपिं ग्याइ, गबलय् झीपिं थःगु नुगःयात कुतुंकी, उबलय् झीत तसकं तसकं थाकुइ। अय्जुयाः थन परमप्रभु परमेश्वरयागु वचनय् च्वयातःगु दु कि जि न्ह्याथें ज्याःगु खिउँसे च्वंगु लँ वनेमाःसां जि छतिं हे ग्याये मखु प्रभु, छाय्धाःसा छि जि लिसे दी धकाः थन दाऊदं धयादीगु दु। परमप्रभु परमेश्वर झीपिं नाप हे दी। वय्कलं झीत ग्वाहालि यानादी, वय्कलं झीत रक्षा यानादी, छाय्धाःसा वय्कः परमप्रभु परमेश्वर खः। अय्जूगु निंतिं जिं छिकपिन्त इनाप यानाच्वना। थ्व इलय् झीसं परमेश्वरयाके थःगु विश्वासयात बल्लाकेनु। थन झीसं बांलाक स्वल धाःसा, परमप्रभु जिमि जवाः खः, जितः छुं मगाः मचाः जुइ मखु। वय्कलं जितः वाउँगु घाँसय् थ्यनादी, वय्कलं जितः सफागु लःया पुखुलिइ यंकादी, वय्कलं जितः न्हूगु जीवन बियादी, वय्कलं थःगु नांया निंतिं जितः धार्मिकताया लँय् यंकादी। न्ह्याथें ज्याःगु खिउँसे च्वंगु लँ वनेमाःसां जि छतिं हे ग्याये मखु प्रभु, छाय्धाःसा छि जि लिसे दी। छिगु कथिं व तुतामं जितः ब्वलंका बी। हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, थ्व इलय् झीत गुगु दुःख व कष्ट वयाच्वंगु दु, व फुक्कपाखें नं झीत ग्वाहालि यायेगु निंतिं, शक्ति बीगु निंतिं परमप्रभु झी नाप हे दी। अय्जूगु निंतिं थ्व इलय् छकः झी सकलें मिलय् जुयाः थीथी थासं, थीथी देशं छिकपिं स्वयाच्वंगु जुइफु, झीपिं परमप्रभु परमेश्वरयाके छकः प्रार्थना याये। स्वर्गय् च्वनादीम्ह परमप्रभु परमेश्वर, छिगु नां तःधनेमा, छितः सुभाय् बियाच्वना। थ्व सुथय् इलय् जिपिं प्रभु थीथी थासं, थीथी देशं थ्व युटुब च्यानल स्वयादीपिं हनेबहःपिं भाजु मय्जुपिन्त छिगु ल्हातय् लःल्हाये। अले प्रभु, थ्व देशय् वयाच्वंगु मभिंगु ज्या, मभिंगु महामारीं दुःख बियाच्वंगु दु। जिमित प्रभु ग्वाहालि यानादिसँ। छि परमप्रभु वचनं धयादी थें यानातुं थौं भजन संग्रह 23 अध्यायया 4 पदं धाःथें यानातुं जिमिगु जीवनय् प्रभु, छि परमप्रभु च्वनादी, अले छिं हे ग्वाहालि यानादी। न्ह्याथें ज्याःगु खिउँगु लँय् जिपिं वनेमाःसां नं प्रभु, छतिं जिपिं ग्याये मखु धकाः थन वचनय् च्वयातःगु दु। थ्व हे खँयात जिमिसं मनय् तयाः थौं छि परमप्रभु परमेश्वर नाप जिमिसं प्रार्थना यानाच्वना। गुलि नं दुःखय् लाःपिं, कष्टय् लाःपिं दु, वय्कःपिन्त छि प्रभुया ल्हातय् लःल्हाये, आशिष बियादिसँ, सुरक्षा बियादिसँ। अले फुक्क मनू दुःखय् लाःपिन्त नं छि प्रभुं ग्वाहालि यानादिसँ धकाः बिन्ति प्रार्थना यासें थ्व फुक्कं बिन्ति प्रार्थना छायाच्वना येशू प्रभुया पवित्र नामय्। आमेन। हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, थौंयात परमेश्वरयागु वचन थन हे क्वचाय्की। प्रभुं छिकपिं सकसित आशिष बियादीमा। जय मसीह।